Guten Tag, ihr Leit. Mir spiele jetzt... Oh, gar keiner do. Mir spiele Eastshade weiter. Oha. Mir sin um 5:58 Uhr uffgestann. Ich kann eich mol die Uhr... 6:13 Uhr is jetzt. Es is noch kenner do, mir schlofe noch all. Okay, dann sin mir wohl e bissche zu früh uffgestann. Hua! Was war dann des? Hat mir grad einer in de Arsch getrete oder was? Okay, dann gehn mir mol naus. Es ist ein neuer Tag. Uch, wer is dann des do? Ah, du. Dusch du You look well. Gardearbeit mache oder was? Siehsch gut aus. Du siehsch aa gut aus. Thema wähle. Architekt von Lyndow. Poor man. He had quite a gruff personality. Not very sociable. But I don't think he meant to offend people. Ja. Glaub ich. I hope he's very happy, Glaub ich auch nicht. wherever he is. So, Mensch. Ach so, okay. Was mit Alten Lyndow eigentlich? That's where we all used to live. Ja, ja. There was just so much rain one year. So, das haben wir gestern schon gefroht. Ja, komm, passt. Waren ansehen. Certainly. Zeig ich mal hier. Erfüllt von Wiesenkräuter mit. Lässt sich Gebräu an kalten. Ah ja, des kaaf ich. So, oh, jetzt hab ich kein Geld mehr. Astrein. Des Ding is, hoppala, ich war vorhin mo kurz draus un also so nachts, einfach weil ich mo gucke wollt, oh, ich geh mo noch e bissche hie. Un dann is aber sofort drumherum Eis erschienen, sowas, un hat er halt gesagt, Junge, es is saukalt, geh besser in e Haus. Un dann hasch du so 3 Sekunde gehat un dann bisch du erfror. Also dann hasch du wieder vom letschte Speicherpunkt aus gestartet. Des war jetzt net so mega. So. Gucke mer, ob mer do noch was insacke kenne. Hopp, hopp. Ich bräucht, glaub ich, noch Holz. Ach komm, geh mer zu dem, du mer halt dein Bruder verarsche. You seem like a nice person. You don't have to prank my brother if it's not your thing. Maybe I'll see you around in Nava? Ja. Könnt mer eigentlich mache, ja. Okay, der will, ich wollt eigentlich, wann er jetzt gesagt hätt, hey, willsch du noch mo veräpple? Dann hätt ich gesagt, ja, komm, mache mer. Aber er wollt jo net. Aber er wollt net. So. Was is eigentlich mit dem klää Äffche, wo du als, ne? Ah, jetzt is er wach, oder wie? Jetzt is er wach, komm mo her. I do enjoy this exciting new lifestyle I've adopted. Did I ever tell you about my journey to Lyndow? Ja, du hasch mer schon von deiner Reis verzählt. Ah. Ja, hasch du. Right. I'm sure you have the saga thoroughly memorized. Say, Bin mer net sicher, ob des e Heldereis war, aber... You do some sort of art things, don't you? Ach so, ja, ja, mach ich. Do you think you could capture my sheer magnificence on canvas? I'm dying to show my friends what a remarkable traveler I've become. Ja. Ja. What stunning taste you have. Be sure to capture every bit of my elegance. Okay. Okay, ich soll den also mole. Ja. Hopp, komm, mole mer, oder? Hann jo nix zu du. Hab nur noch e Leinwand. Ja, wart mo, die do braucht mer net. Ich glaub, mer kann nämlich, haha, übermale. So, jetzt pass uff. Eigentlich braucht er jo fer sei Ego, ne? So Brädes. Aber ich will, dass nur er druff is. Ich will die andere net belästige. So, jetzt pass uff. Es gibt quasi so en... So, dann hat er damit Bicher un er sieht sehr aus, als würd er lese. Is des net wunderhübsch, oder? Is des net schön? So. Da, ich hab dich gemolt. Oh my. That painting. It's the most perfect thing I've ever seen. Danke, danke. I simply must have it. Ja, ja, krieche aber ich Geld. Doch. This is wonderful. My friends will be so jealous of me. Ich wollte grad was anderes verkaufen. I think I'll start a collection of paintings just like this. Can you imagine? An entire wall filled with paintings of me. Ich hab 25 Sterne gekriegt. Es freut mich, dass dir gefällt, ne? Kann ich jetzt also noch mehr von dir holen? I just can't wait to go home and show everyone this magnificent... Ja. Mir Freunde, der hat doch bestimmt, der Architekt. I've heard of him. A terrible man. Just horrible. And not very good looking either. They say he disappeared, and I say good riddance. Okay, alles klar. Was, weißt du was von dem verlassenen Turm? It's part of Old Lyndow, though, so it probably isn't worth seeing anyway. Hopp, verzähl mir was von Nava. It's the most wonderful city. Much better than this place. I can hardly believe I managed to get myself here alive. Weil er nur 2 Meter geloff ist, weißt du? Das ist der Geile, hey. Hopp, du nervst mich eigentlich grad. Komm, tschüss. Kann ich net leide. So, wir gehen jetzt halt nach Haus. Ah ja, wir müssen noch. Moment. Schlechter Vater. Ist der Meinung, ich soll es der Behörden von Nava melden. Oh, verlassener Turm. Nächtliche Sichtungen, da muss ich mal nachts hingehen. Wann ich net erfrier. Kunst für einen Fischer. Ein Fischer beim Flussufer Lyndow hat mich gesehen. Ein Bild vom Pavillon. So. Bild vom Pavillon mache. Aber ich finde net. Nee, ich find den schon. Guck, da oben is er. Was ist, Lenny? Hallo. Ah! Flieg mo weiter, kleiner Vogel. So, ich muss noch mo mit dem Vater do rede. Ich hätt mich doch net inmische solle, ne? Muss doch noch mo mich entschuldige. Well, I guess it was convenient that you dropped in when you did. Ja. Thanks for getting Nika. Ja. Übrigens, die Emine hat gesagt, dass sie Geschrei aus dem Haus gehört hat. That, ja, nosy, Emine, ja, stuck-up goody two-talon. Ah, if you had to deal with what I have to deal with. She just doesn't like me because I'm not posh like her. This whole town is stuck up. Them and all their judging eyes. Jetzt. You know übertreibt man, what? Net, oder? Get out of my house. Was? You're just like everyone else in this town. Nee. Coming in here and, Schneeflöckchen, telling me, hä? I'm a bad father. Get out. Ich hab nie gesagt, dass du schlechter Vater bist. I know that's what you meant. Ja. Just get out. Ey, Get out! Ey, ist ja gut. Ja, vielleicht ist er zu. Ja, hopp, komm. Geh ich halt so. Tschüss. Lass du die Tür auf. Der Vater ist. Watch me soar like a bird! Ja, ja. Pass mal besser obacht, dass der Vater net keine Ahnung was macht. So, was ich sagen wollt. Ich mach jetzt erst mal ein Foto von dem Pavillon aus. Oh, ist das schön. So. Ich brauch nämlich auch noch ein paar Screenshots. Aber psst. Wenn ich mich da irgendwie so hinstelle zum Beispiel. Das ist schön. Das sieht eigentlich gut aus, oder? So, pass uf, ihr Leit. Ich speicher mal schnell. So. Und dann mol ich Bild. Und zwar das do. Ich tu gern Bilder iwwermole, ich weiß, ich bin komisch. So. Zack. So, schwebe Möwe in der Luft. Das muss man gesehen haben. So, Kunst für den Fischer aktualisiert. Weil es ist nämlich folgendermaßen. Ich hab mir das Ding nochmal angeguckt. Die Folge von gestern. Und der hat gesagt, er will net vom Pavillon, sondern von inne drin beim Rausgucke. Irgendwie so, ne? Moment. Ein Fischer beim Flussufer nahe Lyndow hat mich gebeten, ein Bild vom Pavillon hinter dem Kaminecken-Gasthaus zu malen. Natürlich, ne? Bin ich jetzt vorhin mal hingegang, das war das Erste, was ich mal gemacht hab, so. Das ist jetzt der zweite Teil von der Ufnahme, den ich ufnemme, sozusagen, ne? Der erste hat er net gesieh. Und hab dann hier, hab mich da oben druf gestellt und hab da ein wunderschönes Bild vom Pavillon gemacht, ne? Und das hab ich ihm gebrungen. Wollt er net. Also, er is halt einfach, hat gesagt, ah ja, bring mol so e schee Bild vom Pavillon, ne? Hey, was soll dann die Kacke do? Hab ich doch, dann bin ich zurückgegangen und hab e Bild von vorm Pavillon gemacht, ne? So ungefähr, ne? So. Wollt er aa net. Und dann hab ich kee Inspiration mehr gehat. Ja, dann hab ich kee Inspiration mehr gehat. So, ich geh jetzt noch e bissche im Wald rumlaufe. Weil, da hab ich nämlich aa vorhin, irgendwo huckt nämlich einer und läst e Buch. Ich weiß noch net wo. Ah, guck mol do owwe. Do is e Hängematt, do werd er aa hucke, oder? Jawohl, do is er. Weil. So, und werd es, heit erlebe mer was, ihr Leit. Such a book on a day such as this. Actually, books are the perfect way to spend any day. Ja, das sieh ich nämlich genauso. Do you enjoy reading? Les ich aa Buch. Ich les aa gern Bicher, ja. I'm glad to hear that. Perhaps I can share my favorite books with you sometime. Kann ich gern mache. My favorite books are the ones that inspire me to write myself. How about you? Nee, ich schreib net so gern. I see. We creatives, me a writer, you a painter, we've got to stay inspired. Künstlerin. Ich bin e Mädche. Best way I've found is to drink many, many cups of tea. Always gives me a boost. Speaking of writing, if you find any feathers around here, I'd happily buy them. I'm constantly losing my quills. I figure three should do it. Junge, du bisch e Eule. For now, though, I must get back to reading. I think something fabulously dramatic is about to happen. Ja, jetzt pass uff. Is there something else? Ja, ich hab drei Feddere, oder? Hab ich net schon drei Feddere? Verzähl mir was. Ah, guck mol, der kennt mich. A brilliant, brutally honest and hypersensitive man. Zu ehrlich, zu tief. Guck mol, der redt positiv iwwer de Natur. Undoubtedly too curt for his own good. Perhaps that's why many Lindau folk found it difficult to maintain amicable relations with him. Ja. Verzähl mir was vom verlassenen Turm. That building was part of the original town of Lindau. I've heard a ghost has taken up residence inside. Geist? If you're interested in an adventure, it's a lovely spot for a nighttime stroll. Okay, merk ich mol. Dann was mit Nava? Many of the folk from old Lindau moved there after the mudslide. The library there is of a historic note. So, dann bleibt jo nur noch Alt-Lindau, oder? That's where I live, when I'm not camping. My house was the only thing standing after the mudslide. Oh, dei Haus steht noch. Warum zieh ich? Ach, stimmt. Ja klar, do war ich drin. I'm certain you did. Did you manage to take a peek inside? Ja, ja, do hab ich e paar Bicher geles. Ja, hab de Vorhang uff. Oh, good. I hope you found something to read. Ja, hab ich, hab ich, danke. Stimmt. Is there something else? Nee, alles klar. Ich geh jetzt noch e paar Feddere suche für dich. Awwer die suche mer unnerwegs. Die leien halt irgendwie als iwwerall rum. Mir misse do. Nee, mir sin schon richtig, oder? Ja. Guck mol, do wär was. Misst do. Ah, guck mol, do leit e Fedder. Zack. Zu dem gute Fischersmann geh. Hallo, Herr Fischersmann. Kommen Sie mal her. Well, looky here, you've gone and painted the gazebo view. Are you willing to sell it? Die Aussicht vom Pavillon. Das is halt, ne? Also, ich geb natürlich das Bild. Well, how about that? Got myself something fancy. Damn fish aren't biting today. Oh, 25 Sterne gekriegt, okay. Thanks again for that painting. Kein Problem. See you around. Tschüss. Okay. Und jetzt kann ich kostenlos über die Brücke, oder was war das? Hat er gesagt, gell? Ja. Okay, scheint net. Geld hab ich net. Net genug Geld, ihr Leit. 53. Okay. So. Pass uff. Dann renne mer jetzt noch e bissche rum. Weil im Wald leien nämlich iwwerall Feddere rum. Also iwwerall is iwwertribb, awwer do leien als mo Feddere rum. Oder so Zeich. Guck mo. Das Schlimmste find ich übrigens diese Holzklötze do. Die sin, do is noch ener, ne? Do hinne is aa noch ener. Ja, was is? Oh, Anglerpaar. Die sehn halt immer aus, wie wann do Leit wären oder so was. Awwer das sin wirklich Leit. Guck mo. Hallo, machen do Picknick. Du nette bissche Holzklotz. Guten Tag, kann ich vielleicht bissche Rolle net rette? Kitty planscht im Wasser. Hascht du awwer hübsche Knepp uff de Blus. Ja, dann lass ich eich mo allee, awwer des Steckche do, des nemm ich mo mit. So. Was gibt's hier? Kraut. Noch mehr Kraut. Okay. Mein Plan sieht für heute folgendermaße aus. Mir müsse irgendwie noch e bissche Geld verdiene. Des heißt, mir müsse Feddere sammle. Mir renne jetzt einfach so im Wald rum. Gucke, do werre schon irgendwo rumleie noch. So, beim Schmetterling, ich hab bestimmt Feddere verlor. Ah, guck, do is äni. Wie viel Feddere hammer? Ah, ha, ha, ha. Drei Stick scheinbar. Okay. Huch, was is dann des? Ich häng am Holzding, so driwwer gehupst. Was is? Des geht ganz doll. Ja, awwer des geht doch iwwers Wasser. Ja, do kann ich net hie. Alles klar. Jetzt passe uff. Wo war er dann, de Knecht? Irgendwo, wo e Hängematt is. Une matte de relax. Ich weiß net, guck mo, ich stell uns mo uff de Weg do. Un dann, so war des doch irgendwie do, oder? Sin mir do net irgendwie niwwer un dann hat er do gehuckt? Ah, do owwe is die Hängematt. Ah ja, okay, alles klar. So, un jetzt will ich awwer e bissche Kohle devor krie. Ich weiß halt, ne? Aha, my fellow bookworm. Ah ja. Hier, ich hab drei Feddere. Oh, wonderful. Cool, 10 Stää. Okay, jetzt hammer genug Geld. Thank you very much. Gar kein Problem. I do hate scouring the forest floor for these. If you find any more, I'll pay you 1 glowstone apiece. Is there something else? Nee. Tschüss. Also jetzt will er nur noch, ey. Oh, do war e Maus. E Ratt, e Maus. Hallo. Bleib doch mo steh. Will mit dir redde. Oh, guck mo, die hat wieder e Muster. Jetzt, wo rennt se dann hie? Kollege, wo rennt se dann hie? Wie is des hier eigentlich? Also, okay, die redt net mit mir un hat kee Klamotte a. Genauso wie die Ochse. Awwer Bäre un Rehe han wohl Klamotte a un sin so Anthropomorph-Gedönse halt, ne? Seltsam. So. Was mach ich dann jetzt noch? Ja, komm, soll ich iwwer die Brick gehe? Komm, ich geh mo iwwer die Brick. Dass mer heit was gemacht han. Aha. Huch, oh, sorry. Tut mer leid, ich bin do aus Versehe. Hat er mo voll die Vorfahrt genumm. De Herr Maus oder Frau Maus. So, komm mo her. So. Gibt's do noch was? Nee. Okay, jetzt geh mer do halt driwwer, ne? Ja, bezahle mer. Un muss mer nur emol bezahle, hieß es. So, dann gucke mer uns mo e bissche um, ne? Schön, ich würd gern die Brick do mole. Ich glaab, ich geh do e bissche weiter niwwer, ne? Un dann mol ich die do vum... Kann ich do driwwer hupse? Nee. Ich würd die gern do vum Wasser aus. Weescht, ich will do net hin. Ah ja. Siehscht, siehscht. Ah, des is schön. Noch e bissche Gebüschels vorne dra gemacht. So, jetzt mole mer mo e Brick. Un zwar so druff. Ja, also Katzebild, des is so schee, ne? Awwer, nee, komm, ich hab do nix. Guck mo, do iwwe is noch de Angler, ne? Den nemme mer aa noch mit. Mache mer noch e bissche bräder. Mache mer volle Pulle, oder? Volle Karotte Bild hier. So. Zack. Aschtreines Bild gemolt. Schee grün. Will bestimmt eener han. Oh, jetzt hab ich kee Inspiration mehr. Ich häng fescht, ich komm nimmi naus. Ah, doch, do bin ich rinkomm, gell? Was is des do? Oh, un do Hobbit oder was? Leider Buch, kann ich erscht mo Buch lese, ne? Ein Wegweiser durch Eastshades Botanik, dritte Ausgabe, un es gab e bissche XP. Crassula natantis, gemeinhin als Blütenbeutel bezeichnet, ist in der Lyndow-Region von Eastshade einheimisch. Die Blüten des Blütenbeutels sind komplett geschlossen und gefüllt mit einer Mischung aus Luft, zähflüssigem Harz und Samen. Ausgewachsene Blüten fallen zu Boden und brechen auf, dabei werden die Samen verteilt. Nach korrekter Verarbeitung kann der Harz als Blütenbeuteltee konsumiert werden. Die Haut der Blüten verhärtet sich nach dem Ernten, wodurch sie sich hervorragend als Schwimmkörper verwenden lassen. Na schön. Ah, Holz, jawohl. Noch mehr Holz, jawohl. Ich brauch doch Holz, damit ich mol Staffelei baue kann. Net Staffelei. Oh, Kätzel. Hallo. Winkst du mir? So, ich geh mol kurz gucke, wer do drin wohnt. Hallo. Ah, de Onur. Onur. Wo bist du? Uff'm Scheißhaus, fahr Schlittschuh. Ach, das scheint ein Pflanzenfreund zu sein. Schee warm hat das, das find ich gut. Ah ja. Ich glaube, wie sich das gehört in so Spiele, muss man de Leit alles klaue, was se han. Sehr, sehr wichtig. Ja, aber wo is er? Is er nit do? Kannst nix mache. Ja. Kannst nix mache. Wo geht die Dier uff, do? Werd's schon Owend oder was? Ach, do! Hallo! Wohnst du do? Oh, hello there. Ja, genau. Mind the plants underfoot. Jetzt is ne. What can I do for you? Was is mit dir? Ah, du hast so ne Brille uff oder was? Was treibst du so in Eastshade? I spend a lot of time studying and documenting new plant life. Just yesterday, I believe I discovered a new sort of lily pad. Ja, geil. Kennst du den verlassenen Turm? I like to go walking over there. It's nice to take in the sea air from time to time. We've got great plant diversity, and I can always get imported teas from the storehouse. We've also got more wild bloomsacs than anywhere else. Brauchst du Blumensäcke? Ich hab, glaub ich, saumäßig viel. Believe it or not, I've never been. I'm not sure Bojan would care much for the bustle. Wer is denn Bojan? I like to go walking over there. Ach so, da waren wir schon. It's nice. Moment. It was destroyed such a long time ago. I was only a child, so I barely remember what it looked like. Okay, alles klar. Und weißt du was vom Architekt? As far as I know, he left Lyndow a long time ago and never returned. Unfortunately, he and I did not get along terribly well. Warum, ne? Ja, okay. Dann haben wir alles gefroht, dann, ja, hopp, bis dann. Mind the plants underfoot. Ja, ja, ich pass uff, dass ich nix kaputt trät. Ich will mol do owwe hiegeh. Oh, was is das denn los? Do glänzt was Weißes. Kann man die uffsammle? Nee. Ich geh mol durchs Feld, nur wann's do nix ausmacht. Ja, ich renn mol e bissche. Ja, ich glaub aber net, dass mir do weit kumme, ne? Nee. Nee, do kumm ich nit hoch. Dann renne mir durchs Gebüsch. Wir rennen durchs Getreide, wir rennen durch die Saat. Hurra, wir verblöden, für uns bezahlt der Staat. Alte Bröselweisheit. Wer bist denn du? La, la, la. Hallo? Ja, de Bojan. Worauf sitzt denn du do? It is a bloom sack raft. Blütenbeutelfloß. Hast du das gebaut? I did. I did. Zeigst du mir, wie das geht? I might, but only if you meet the right requirements. Okay. My only requirement is that you be my friend. One of my best friends, to be exact. Ja, natürlich. Don't be hasty. We've only just met. There are some things I need to know about you first. Ich mag sein Akzent, der is so geil. Is your favorite color orange or yellow? Orange. I see. Now, if you had to choose between eating slugs or cakes, which would you eat? Slugs or cakes. Ich glaub, ich würd lieber Kuche essen. Maybe I can make you some slug cakes. This next one will be tricky. Okay. If you saw a frog stranded all alone on a lily pad, what would you do? Is es net normal für Frösche? Just because it's normal doesn't mean it's acceptable. Please, consider how the frogs feel about it. Was hat dann der Kerl geracht, ey? Okay. I feel as if I have come to know you very well. Would you agree that we can be friends now? Ja, schon. Oh, wondrous. Here, now we can sit on rafts together. You'll need some twine to keep it all together. I don't know how to make that, but Ona has a lot of it. Jo, danke, Bojan. You also need wax, and that's very hard to find. Sometimes I steal candles, but don't tell Ona. Steal candles. So geil. Der Kerl is so cool. Hello, good friend. Hello. Where's your raft? Komm, erzähl noch was. Ona took me to it once. I found a crab there and brought it home. It ran away, though. Der Typ is so geil. Der is einfach nur druff. Also net nur uff em Floß, der is halt so richtig druff, druff. Druff un de Wetter is der. Is der geil. Is der geil so. Hast du e paar Schnüre für mich? Hello again. I overheard your conversation with Bojan. He'll be so excited to have you as a friend. He's a very special individual. Aber definitiv. There's no one who loves rafting as much as he does. Though he can be difficult at times, he's a kind soul. I appreciate your cordialness. Wie kann ich denn Schnüre herstellen? A blossoming botanist, I see. To start, you'll need some roots. You can find them at the bases of trees. Oh ja, die, da hab ich schon gefunden, viele. I can show you how to make twine, but it is a process. Ja, dann. I see you're a painter. Ja, ja. I would so love some artwork in my home. Ja? I'm quite partial to sandy beaches. Sandstrände, aha. What do you say? If you make me a painting, I'll teach you how to make twine. Okay. I look forward to seeing your work. Nee, das haben wir alles schon gehabt, ne? Mind the plants underfoot. So. Jetzt pass mo uff. Hab ich noch, nee, is leider nur Brücke. So. Also. Der Kollege, der is schon heavy. Der macht hier eener uff Buddha. Komm mo her, du kriegst e Foto von mir. Ja, ich hätt aber gern eens. So, guck. Zack, Screenshot gemacht. Mo gucke, ob mer das noch besser hiekriege. So. Sorry, aber der Typ is geil. Oh, do is noch e Heisel. Hoppala. Ah, es hat grad nogelad. Aber war e hübsches Heisel do. Alles hübsch hier. Muss mo, oh, das sin Pilze. Pilze hab ich noch kenni. Was is das? Holz. So, okay, ich derf halt net so viel uff de Wege selwer drumlaafe, weesche? Was is das, de Owokorb oder so? Ich muss jetzt do hingeh. Ich muss do hingeh, ihr Leit. Es helft alles nix. So. Die Annika. Annika. Oh, ich hab Inspiration. Annika, du inspiriersch mich. Ich komm mo rin. Hallo Annika, ich bin's. Ah, do is se. Wart, ich mach die Dier zu. Jetzt sin mer alleine. Hallo Annika. I saw some birds flying around a few nights ago. Oh, hast e Laugestang do leie. They were so graceful. Gell, gell? I especially like the ones that do this. Ooh, ooh. What a fun way to talk. Ooh. Bist du sicher, dass es kein Pferd war? Fancy, fancy city folk, but they do buy my pots. Bye now. Tschüss. Junge, do hat se, oh, das war große. Okay, es is e Paket. Ich hab gemeint, es wär e Laugestang. Laugestang hätt ich jetzt aa gern. So, ich tu do mo e bissche uffraame do hin, gell? Hast bestimmt nix dagege. Ach, guck mo do, hä? Ach so, das is e Bett. Ich hab gemeint, das is so das Fensterbrett, weesche? Wo se sich, wie die Leit in de Stadt. Fensterbrett, Kisse uffs Fenschterbrett gelegt. Oh, kennt ihr das? Die Leit. Also ich kenn das vor alle Dinge von dene Stadtleit halt. Wann de so Kisse holsch un leegscht uffs Fenschterbrett un dann leegscht dich mit de Ärm druff un du guckscht de ganze Dag 's Fenschter naus. Un ich bin jo Dorfkind, ne? War Dorfkind, ich hab mol kurzzeitig, ich glaub, 1 oder 2 Johr in de Stadt gewohnt. Ja, bin dann wieder uffs Dorf gezoge, Dorf is geil. So, also ich hab das net so ganz verstann, warum Dorfkind, warum die Leit in de Stadt do am Kisse leie. Moment. Eastshade Schwarzdistel. Unter strengem Naturschutz. Pflücken und Abreißen verboten. Aha. Mensch, ob. So. Oder ob es. Oh, guck mal, da muss ich auch hin. Eastshade. Ah, das is schon wieder die Schwarzdistel. Okay, alles klar. Mir gehn jetzt natürlich uff de Turm do hoch. Kommt ma do hin? Nee. Ich will uff de Turm. Ah, komm. Ah, Bergsteige geht net. Moment, ich will uff de Turm. Ja, ich hab dann irgendwann geschnallt, warum die das in de Stadt mache. Ja, weil's einfach interessanter is wie uffm Dorf. Kannsch uff die Stroß gucke, do sin Autos un dann fahre die hin un her un dann huckscht du do un guckscht das halt die ganze Zeit a. Mittlerer Turm. Komm ich do ganz drauf? Ah ja, guck. Kuh? Oi. Nice. Nice un schön. Wenn ich do jetzt runner. Brumm, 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 weißt du? Okay, wenn se. Oh, guck mal, das Haus. Wenn's en mittlerer Turm gibt, dann muss es ja aber e hoher Turm gebe, oder? Ich wieder runner. Boah, voll hübsch hier. Ja, du kannsch dann halt in de Stadt am Fenschter leie, kannsch dann halt gucke, dass so irgendwie sowas un hin un her. Uffm Dorf, ja, siehsch du dann, also wann dann do Katze über die Stroß laufen, dann is das schon wuhu. Ja, so schlimm is jetzt mei Dörfche a net, ne? Ich mein, ja, mir wohne in ener ruhige Stroß un so. Aber es is net so, dass du, also unne uff de Hauptstroß, do is halt schon was los, do fahren schon mo drei Autos in de Minut. So mittags, owends dann halt mehr. Aber es is halt net so interessant, aber in de Stadt selber halt, do is halt mehr los. Vielleicht kann ich sogar mo en Unfall sehe, oh mein Gott. Ja, aber trotzdem fand ich das irgendwie e bissche, ja, is jetzt net das, was ich unner em schöne, ausgefüllte Dag mir vorstell, mit em Kisse uffm Fenschter zu leie un nauszugucke. Ja. So, un mit diesen mahnenden Worte, oh, guck mal, das is Schatte, sieht man mich a. Mit diesen mahnenden Worte verloss ich eich heit, beziehungsweise beende diese Folge hier un dann mache ma dann morje weiter un gehn dann weiter no. Ich hab schon wieder vergesse, wie die Stadt heißt. Ihr wissen's, ne? Aber ja, so viel zu dem Thema. Morje geht's weiter un dann kann ich eich vielleicht noch weitere wertvolle Lebenstipps gebe. Hopp, ihr Leit. Tschüss, bis morje.